Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, seh ka paksana kita erbahan perpulungen jabu-jabuta i bas inganta sekalak-sekalak. Sope sibenaken ertoto kita lebe man Tuhan, mari ras kita ertoto. Sehken kami bujur bandu Tuhan i bas jam paksa enda, keleng atendu si ngarak-ngarak kami, rikut ras si naruhken kami, seh kejuah-juahen maka tetap jadi sikerajangen kami i bas paksa enda. Ate kami ngerenungken sada bagin i bas katandu arah perpulungen jabu-jabu kami, Tuhan si ngerana man kami, gelah kami ngasup ngantusi ras ndalanken katandu, janah kegeluhen kami pe banci jadi saksindu. Enda me pengarapen kami, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Mari sibuka Pustaka Si Badiata si jadi bahan renungen man banta i bas perpulungen jabu-jabuta i bas paksa enda. Ibuat i bas padan si ndekah, Kitab Imamat 19, ayat 1 seh 3, bage pe kari ku bas ayat 32. Bagenda Kata Dibata si seh man banta. Undang-undang kerna kebadian ras keadilen. Ikataken Tuhan man Musa, gelah ipesehna man perpulungen kalak Israel bagenda, "Badialah kam, erkiteken Aku Tuhan Dibatandu badia kap. Kerina kam arus mehamat man nande ras bapandu, janah nginget wari Sabat, bagi si enggo Kuperintahken. Aku kap Tuhan Dibatandu." Maka ayat 32, "Mehamatlah man kalak si enggo metua, janah pehagalah Aku, Aku kap Tuhan." Alu tema si seh man banta e me kap mehamat man si enggo metua. Jadi temata rikut ras teksta i bas Imamat enda, enda dalam rangka hari ulang tahun Saitun, kategorial Saitun i tengah-tengah gerejata, si pe-29 tahunken. Ya, jadi teksta enda rikut ras temata e iajari kita arah Kata Dibata uga kita memahami ras ngergaken orang tuata bage pe kategorial Saitun i tengah-tengah kegeluhen bage pe gerejata. Si pemena kal, maka harus sieteh maka kitab Imamat enda adalah kitab si ipeseh Dibata man bangsa Israel erkelangken Musa, alu tujun maka kitab enda berisi aturen-aturen, ya, gelah teridah ras terjaga tetap identitas kalak Israel sebagai bangsa pilihen Dibata. Jadi, bangsa Israel enda memiliki ketentuan, ketetapen, peraturen si berbeda ras bangsa si deban, si nuduhken maka ia berbeda ras bangsa-bangsa si lit i sekelewet bangsa Israel. Jadi, arah peraturen, arah orat nggeluh si lit i bas bangsa enda, nuduhken ia maka ia adalah bangsa pilihen Tuhan. Si jadi bahan renungenta enda khusus i bas pasal 19 e ngerana soal kebadian ras keadilen. Lit ndai Kata Dibata i bas ayat si peduaken katakenna, "Badialah kam, ya, badialah kam erkiteken Aku Tuhan Dibatandu badia." Jadi, si pertama kal harus siidah bahwa kita sebagai pengikut Kristus, la banci lang, sipahami bahwa Dibata si isembah kita adalah Dibata si badia, Allah yang kudus, sehingga kita sebagai pengikut Kristus juga harus hidup kudus. Ya, jadi la ngenca Dibatata e badia, tapi pengikutna seri ras doni enda. Tapi Dibata si isembah kita adalah Dibata badia, e maka kita pe si jadi pengikutna, si jadi kalak Kristen, e adalah teridah maka kita ndalani kegeluhen enda badia. E maka Roma 12 ayat 2 katakenna, "Ula kam seri ras doni enda, tapi berelah dirindu ipelimbarui." Jadi, ngatakensa maka walaupun doni enda la ncidahken kebadian, tapi kita sebagai pengikut Kristus, kita harus ncidahken kebadian, kekudusen. Ngatakensa maka harus nge lit bedana kita, adi kita perbinaga, harus nge lit bedana perbinaga kalak Kristen ras perbinaga la kalak Kristen. Harus nge lit bedana kita enda rumah tangga kalak Kristen ras rumah tangga si la nandai Kristus. Pegawai si tek man Kristus ras pegawai si la tek man Kristus. Jadi harus melekat kebadian Dibata si isembah kita, harus ka lit i bas kita. Si tuhuna tujun si isehken man banta. I bas teks enda, Allah tahu bahwa kehidupan bangsa Israel ke depan itu akan bercampur baur dengan bangsa-bangsa yang lain. Dan bangsa Israel akan melihat uga kegeluhen bangsa-bangsa si deban yang tidak menjaga kekudusan, menyembah berhala-berhala, ya, berperilaku kehidupan yang tidak sesuai dengan kebenaran kata Dibata. Nteh Dibata kal e. E maka kata enda seh man bangsa Israel, bage pe man banta, bahwa tehna kal uga situasi kegeluhenta i bas paksa enda si mengesampingkan kekudusan. Ya, dunia tidak lagi memperhitungkan kebaikan ataupun keadilan. Tapi i bas paksa enda ipersingeti kita, kita tetap harus menjaga keadilan, kekudusan. Uga carata ndalanken kekudusan, kebadian hidup? Apakah dengan harus kita belajar firman Tuhan siang dan malam? Dan firman Tuhan si enggo sieteh, enggo siangka ndai, sisimpan hanya sebagai pemeteh saja? Adi siperdiateken ayat 2 ras ayat 3 jenda, kata kekudusan, ya, Allah itu kudus, badia kap aku, janah kam pe harus badia, e lalap isandingken ras harus kam mehamat man orang tuandu, man nande bapandu. Ya. Kata kekudusan, kata kebadian ndai, ipasangken ras uga kita mehamat nandangi orang tua, bage pe ayat 32 ndai, kata badia ndai ipasangken, isandingken ras uga kita mehamat man kalak si enggo metua. Jadi, minter sidat kesimpulenna bahwa tandana kita nggeluhken geluhta alu kebadian Dibata, e siaplikasiken arah tindaken kekelengen man orang tua, bage pe man kalak si enggo metua. Ya. Jadi kita tidak hanya menghafal, tahu secara harafiah uga erti kekudusen, tapi la sipraktekken, sama saja. Kita tidak sampai pada apa yang diharapkan oleh Kristus man kita kalak si erkiniteken man baNa. Jadi, kebadian kegeluhen, adi tandana kita kalak si erkiniteken man Tuhan, tandana gerejata adalah gereja yang bertumbuh, itu akan diukur, itu akan dilihat dengan bagaimana kita memperhatikan orang tua kita, uga gereja enda mperdiateken mehamat man kalak si enggo metua. Jadi, adi lit kalak mejile pelayanenna, ya, bagus dia melayani di tengah-tengah gereja, tapi la ia meriah ras orang tuana, la ia mehamat man si enggo metua, itu sudah bisa dipastikan, diragukan. Ya, pelayanen bage pe kiniteken si lit i bas ia. Karena kekudusen ndai itu dipancarkan, itu diperlihatkan dari uga hubungenta ras orang tuata, uga tanda mehamat kita man bana, bage pe gereja enda bertumbuh, uga kita mperdiateken kalak si enggo metua. E maka ikaitken enda ras HUT Saitun i tengah-tengah gerejata. Ya, walaupun adi bas Bandung Barat enda mungkin kerina anggota Saitun adalah banci sikataken labo lit persoalen si mekelek. Persoalen si mekelek dalam erti adi kuta-kuta dahndu lit nge deba ia sakit, lanai perdiateken anakna, secara ekonomi pe mekuah ate, kekurangen ia, la lit si nampati. Ya, tapi idah kami, bas runggunta enda labo lit persoalan si. Nah, bas gereja pe bage. Gerejata cukup mereken ruang man Saitunta untuk banci melayani, baik arah ende-enden, arah PA, ras seterusna. Tapi bas paksa enda, perpulungen si dikelengi Tuhan Yesus Kristus, adi sinen, uga kin enggo pendalanken kita kerna Kata Dibata, baik man orang tuata, bage pe man Saitun, man kalak si enggo metua i tengah-tengah kegeluhenta? Memang adi erorang tua, labo ngasa tamat kegeluhenta, ngasa kita nadingken doni enda, labo kita beluh menjadi anak si sempurna. Ya, labo kita beluh menjadi anak si banci mereken kemalemen ate man orang tua. Ya, uga kita berorang tua. Mungkin pernah sibegi cerita, seorang ibu bisa merawat dan membesarkan tujuh orang anaknya. Tapi tujuh orang anak itu sangat kesulitan, bahkan hampir tidak bisa merawat satu orang ibu. Ya, jadi kekelengen orang tua e la banci situhuna, la kita ngasup membalas, la kita ngasup ngulihkensa. Ya, janah kita pe i bas waktuna pagi, seh ka nge kita metua, umurta pasti akan tua. Nah, jadi i bas paksa enda si penting kal adalah ketika kita menjaga kiniteken alu nggeluh badia, ras siaplikasiken e i bas tanda kita nehken kehamaten, tanda kehamaten bagi si isehken Dibata man bangsa Israel, itu akan menjadi budaya. E jadi orat nggeluhta. Jadi situhuna kal, Imamat 19 enda, enda adalah sebuah pembelajaran Kata Dibata si bersifat moral. Ya, uga kita menghormati orang tua ras menghormati Tuhan i bas kegeluhen. Janah pesan moral enda em jadi orat nggeluh. Jadi kebiasaan uga kita sebagai kalak si tek man Tuhan er orang tua. Ya. Jadi enda jadi perenungen man banta kita si lit denga orang tuata. Uga kita sedekah enda er orang tua. Ya. Uga kita sedekah enda nehken keleng ate. Ya. Uga sedekah enda gereja, ya, nehken keleng ate man si enggo Saitun. Adi sipergermetken kal engkai maka si enggo metua ntah pe Saitun enda harus ihormati. Harus mehamat kita man bana. Ya, secara fisik lebe, kalak si enggo metua pasti gegehna enggo kurang, memiliki keterbatasan. Si pertama, lanai bo ia megegeh. Uga pe nai ia hebatna, gegehna, adi enggo ia metua, pasti enggo melala mulai berkurang. Jadi sada catatan man banta. Secara fisik, ia pasti enggo berkurang. Ya. Jadi, perpulungen si enggo Saitun, e pe harus menyadari si enda. Uga hebatna pe kita adi enggo kita Saitun, secara fisik, lanai bo kita banci isandingken ras kalak si nguda. Pasti kita akan mengalami kekurangan. E maka i bas mengalami kekurangan enda, secara fisik enggo ia berkurang, mau tidak mau kita harus nampati. Ya, kita harus nampati. E maka si peduaken, engkai maka kita harus erkeleng ate, mehamat man orang tua, man si enggo metua? Biasana kalak si enggo metua, ia lanai banci mandiri. Ia bahkan ada kadang-kadang enggo tergantung man kalak si deban si lebih megegeh ras ia. Ya, jadi banci sibayangken secara fisik pe ia kap enggo kurang, secara psikologis pe ia harus bergantung dengan orang lain. Jadi, i jenda me iperluken kal peranta. Ya, uga kita menghormati, uga kita engkelengi. E maka si penting ka kal i bas paksa enda, i bas diskusi pe ikatakenna jenda. Uga nge perbahanenta sedekah enda man orang tuata. Ya. Janah kai si banci sibahan? Ya, adi secara keluarga i bas jabu mungkin si perlu kal silakoken man orang tuata, man anggota Saitun i tengah-tengah gerejata, mungkin adalah dalam bentuk perhatian. Ya, puji Tuhan, adi anggota Saitun Bandung Barat enda misalna, ya, aku si kuperdiateken, Bandunglah pada umumna, melala kuidah si nai ia berkecimpung i bas pelayanen, ya, ia mbarenda penggerak i bas GBKP Bandung enda, seh asa ia enggo Saitun tetap ia aktif. E maka, kenca enggo ia metua, situhuna kal penggejapenna perasanna i bas paksa enda, dia tetap menjadi, dalam arti ilibatken min atena i bas setiap perkembangan GBKP Bandung enda. E maka, kita pe si nguda enda, ula ka kita lupa nungkun man orang tuata si enggo metua, uga kin sipayona kerna gerejata ku depan enda, sebab nai tangtangna ia nge si mantekisa. Ertina kal kita si nguda, kita si langa Saitun, e harus ka meteruk ukurta uga kita menempatken, memperlakuken orang tuata Saitun enda, sebab ia nai pebelin-belin kita, ia nai manteki gerejata. Jadi si penting je adalah perhatian, nungkun. Jadi, kita pe kap ndu adi lit anakta man kalak si deban ia nungkun, padahal lit kita orang tuana je, maka jadi rukur kita. Tapi adi man bantalah ia nungkun, meriah denga ukurta, megedang denga sura-surata, lit denga kap aku ertina. Kadang-kadang orang tua si menjadi melala kal persoalan adalah dia merasa tidak berarti. Lanai kap na jadi penungkunen i je. E maka coba siukurken uga carana gelah orang tua te tetap ianggapna berharga denga ia, meherga denga kapna tengah-tengah jabu, meherga denga kap Saitun enda ia i tengah-tengah gereja. Jadi, si perlu je adalah uga bentuk perhatian, baik secara fisik, bage pe secara penghergan. E maka sipeduaken, kai si banci silakoken man orang tuata bage pe man Saitun? Ya, pengalaman kami melala kal ncidahken maka adi lit orang tuata si nai nari ia aktif ku gereja, aktif melayani, aktif ku kerja-kerja, tapi bage enggo berkurang kekuatan secara fisik, adi enggo berkurang ia, kemampuanna, apalagi dia sudah bergantung dengan orang lain, lanai kap ndu ia ngasup ku gereja. Lanai kap ndu ia ngasup ku PA Saitun. Ya, kita sebagai anak, kita sebagai keluarga, kita sebagai gereja, kai harus sibahan? Ya, ula kal sempat kam enggo metua nande rumah saja dahinndu. Kitik kal kap na bana. Sebab nai-nai nari enggo ia aktif i gereja. Hari Minggu, enggo ukur-ukurkenna, sekelai ku gerejaku, atena. E maka perban kurang yang sehatna, ntah kurang yang gegehna, sitadingken ia rumah. Nah, jadi ngatakensa, adi ateta nehken kehamaten, nehken kekelengen, aku meriah kal ukurku adi wari Natal kencang misalna, ntah Natal umum kita, ntah Natal Saitun. Lit keluarga-keluarga taruhkenna nande bapana Natal Saitun. Aku meriah kal natap-natapsa perbahanen si bage. Ingetna denga kepe. Ya, lampasina kap ndunde mulih kantor nari, mulih juma nari. Kutaruhken kari nande ndai ernatal atena. Man banta mungkin sekali setahun ngenca bage sibahan, tapi man orang tuata ndai erbahansa megedang kal ukur. Ya. Natal Saitun ntah PA Saitun, lit kita misalna nterem hadir, sihadiri acara-acara Saitun, erbahansa megedang kal ukur. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, mungkin melala cara-cara i bas kita nehken kekelengen man orang tua, nehken kekelengen gereja enda man Saitun. Ras si jelas kal, em salah sada cara Dibata i bas kita erbahan kiniulin i bas kegeluhen enda. IberekenNa sada tanggung jawab uga kita mehamat man orang tuata, ras uga kita pekena-kena kalak si enggo metua i tengah-tengah gerejata e me kap Saitun. Jadi, i bas kita nghamati orang tua, i bas kita mperdiateken kalak si enggo metua ndai, jem dalanna Kita terus menuju ku bas kedewasaan kiniteken, bahkan menuju ku bas kebadian kegeluhen si isehken Dibata man banta. Jadi, enda kap kami, Kata Dibata si seh man banta, mari sihamati orang tuata, sikelengi, asa kesempaten si ibereken Dibata, sebab la mungkin asa umur geluhta kita lalap banci erorang tua. Ya, tapi kesempatan si ibereken Tuhan man banta, simanfaatken alu mehuli i bas paksa enda. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami, sampati kami sebagai keluarga, sebagai anak guna mehamat, engkelengi orang tua kami asa kengasupen kami. Bage pe sampati gerejaNdu, gelah ngasup mereken pengergan nandangi orang tua kami si enggo Saitun. Sampati kami, Tuhan, gelah i bas pengergan, keleng ate, si isehken kami man orang-orang tua kami si enggo lanjut usia enda, erbahansa maka megedang atena ndalani kegeluhen enda, janah kami pe reh dewasana kiniteken kami nandangi Kam. Bujur Tuhan, enda me pengharapen toto kami man Bandu. Endesken kami erkelangken Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bujur man banta kerina, mejuah-juah.